Ka kutjupa-aṟa Jesunya anangi tawunu kutjupakutu uṟu ini Galileela itingka. Ka wati warmaḻa tjuṯaku mayatja pitjangu Jesulakutu. Paluṟu panya wati Israelkunu wiya, ngura kutjupitja, munu waḻkuṟa Jesunya watjaṉu, "Mayatja, nyara ngurangka wati ngayuku waṟkaripai pika puḻka ngarinyi." Ka Jesulu kuliṟa watjaṉu, "Uwa, kuwariṉa ma-pitjala palunya palyaṟunguṉi." Ka wati panya warmaḻaku mayatjangku piṟuku watjaṉu, "Wiya palya, nyuntu ngayuku waḻikutu pitjawiyangku nyanganguṟuṯu wangka, ka paluṟu palyaringkuku. Panya ngayulu wati warmaḻa witulpai, ka paluṟu ankupai, munu ngayulu wangkapai wati kutjupangka, 'Ngalya-pitja,' ka paluṟu kuliṟa pitjapai. Munu ngayulu wangkapai wati ngayula waṟkaripaingka, 'Nyangatja palyala,' ka paluṟu palyalpai." Ka Jesulu kulinu, "Munta-uwa, wati nyangatja puḻkaṟa mulamularinganyi ngayulu palyantjaku." Munu paluṟu aṉangu tjuṯangka wangkangi, "Mulamulangkuṉa ngayulu nyurala wangkanyi, panya ngayulu aṉangu kutjupa wati nyanga puṟunypa puḻkaṟa mulamularingkunyangka nyakuwiya ngura nyanga Israelta." Munu Jesulu watjaṉu wati panya palula, "Ara nyuntumpa waḻikutu. Nyuntu panya mulamularingu ngayulu palyaṟunguntjaku wati panya nyuntula waṟkaripai. Kuwari nyanga alatjiṯu palyaringu." Ka waṟka panya paluṟu mulapaṯu palyaringu Jesulu paṯunguṟu wangkanyangka. Ka wati panya paluṟu mulamularingkunytjatjanungku ankula ngurangka wirkaṟa nyangu palya nyinanyangka.